سلام گلیں چاروکاں، ہر جاہ وش سلامت باتے۔ مرچی مئے براتے اتکا بخشی چہ ہوشاپا۔ ماشاءاللہ باز ایکٹیو مردمے میڈیا توکا، ٹک ٹاک اوں جوڑ کتا، او فلمانی توکا اوں کار کتا گوں بخشی بلوچا۔ اور بخشی بلوچ، مرچی تو اتکے کیچا؟ جی ہاں۔ کہ تو شمے جلدی روگا، دگہ من تو یک کامیڈی جوڑ کتگا سنگتانی واسطہ۔ مطلب استاد دینا لوگ دکان بارے مانگو کہ ما تو من بیتے تو من بھی ملتے بعد منی بچے باب وش دل وش بو۔ تو بعد میں دعا قسم مار اقرار تا بلے مار سنے اس سے خاطرہ۔ ہاں، شمے میران ما لکھ منت وا، ہر گڑ تو مرچی یک گلے چاروکاں یک سوتے گونڈکیں چیزے چار باندے گوشدار آئی، یہ آواز اش بکنا۔ آواز تو ہم وشے کہ گانا تو بہت ہے، وشے گانا ہے، تو وشے کوئی گانا بھی جاؤں گا وشے۔ اور کسی ہر چیز کی طرف وشتر لگی۔ یہ مطلب ہے دنیا ہے، ہر چیز دا پیسہ ہے، عشق مکان، شک مکان، اللہ وتا تنبالی دنیا ہے۔ حکومت سنبھالی دنیا ہے، یہ مطلب ہے دنیا ہے، ہر چیز دا پیسہ ہے، عشق مکان، شک مکان، اللہ وتا سنبھالی دنیا ہے، حکومت سنبھالی دنیا ہے۔ چی گندگ و چی شری دنیا تلا ہو زر، چی گندگ و چی شری دنیا تلا ہو زر، گلہ مکانا کوزگ، براتی گوں براتا زار، انڈے براتے گوں براتا زار۔ یہ مطلب ہے دنیا ہے، ہر چیز دا پیسہ ہے۔ اے، اے مکان، چپ مکان، لے وتا سنبھالی دنیا ہے، یک وتا سنبھالی دنیا ہے۔ واہ، واہ، یار، زبردست، زبردست، منت وار تئی، باز، باز زبردست، وشیں آوازے۔